Shiga hkam dat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning, July shata praw 7, Jahtum ta 13, Hpung ang shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Shalawt da lu sai mare buga kahtawng hkan na mungsha ni hpe Ginjaw Hkam Ja Dap tsi magam gun ni kawn, mungsha ni a hkam ja lam jep joi ya ai hpe dingyang galaw nga ai re. Ya na zawn mare kahtawng hkan na mungsha ni hkam ja lam hte seng ai ningmu nga na matu, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hte mungsha ni a hkam ja lam jep joi ya ai re. Hpyen masa, mung masa, hkrun lam mayak amyu myu a majaw, tsi rung, tsi jaw gawk n lu tawn ya shi ai mare kahtawng buga hkan na mungsha ni a matu, shata mi hta lahkawng lang ram kawan jep joi ya nga ai re lam, tsi magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Mungchying Up Hkang Dap kaw nna hpaw sharin ai Hpu Awn Shalat Jawng hta shang shawn wa ai jawng ma nnan ni hpe, August shata praw 1 kaw nna praw 15 ya laman hta hkap la nna sharin sa wa na lam, jawng magam gun ni kaw na chye lu ai. Shang shawn mayu ai jawng ma ni gaw, tinang hte ni nawn ai ninghtawn, ginwang rung kaw mying jahpan lawan sa bang nna, shi tsang hte tsang mahkrun nga ai hte maren shang shawn hpang mai sai lam, Hpu Awn Shalat Jawng up, Salang Kaba Maru Hkam Awng tsun ai. Shang shawn mai ai jawng ma ni gaw, asak 21 ning hte 35 ning lapran na, hpaji madang yawm htum tsang 10 awng sai ni, kani namhpam n lu sha ai ni, num sawt, la sawt n re ai ni, kaw ningja masha n re ai ni, akyang lailen kaja nna hkumhkrang hkam ja lam greng grak ai ni shang shawn wa mai ai lam, Hpu Awn Shalat Jawng kawn ndau da ai re. Sam mung dingda Mobye myu hpe Na Sa Ka dap ni June shata htum kawn up hkang hpang nga sai re hpe, ginra shiga dap ni tang madun da ai hta mu lu ai. Sagaing ginra, Chanta mare hta ginra makawp hpung ni hte Na Sa Ka pawng hpawng hpung ni gasat gala majan laja nga ai lam chye lu ai. Magway ginra Salin, Sinphyukyun lam ntsa hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn PDF hking hku hpun nna, lai wa lai sa mungsha ni hpe rim jep nga ai lam chye lu ai. Bagan myu dingda maga de na mare nkau ni hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpyen n-gun htu shadut nga ai majaw, mungsha ni hprawng koi yen nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.